أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьединго, вацал, нилъер районный имам вуго цӀияв, нилъехъе районный имам вачӀунго насихӀат гьабизе, иншааллагь, гьаб рузманалда нилъерго районный имамасухъе нилъги. Аллагьас тавфикъ кьеги. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Жакъа, иншааллагь, нилъец баян гьабиз буго нилъ нилъер церехъабазда нахърилълъин ккей, гьез нилъее щиб хъулухъ гьабиз кколеб. ТӀоцебесеб иргаялда, нилъ нилъер церехъабазда нахърилълъин ккеялъул хӀакъалъулъ Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم, абун. ТӀоцебесеб иргаялда гьаб аяталъул магӀна гьабулел гӀалимзабаз абулеб буго: Ле, иман лъурал гӀадамалила, нуж Аллагьасе мутӀигӀлъе. Аллагьасе мутӀигӀлъе абураб жо сундалъун букӀунеб абунани, Аллагьасе мутӀигӀлъи букӀуна Аллагьас тӀадкъарал амраби тӀураялдалъун, Аллагьас нахъ чӀварал, аскӀоре къаги абурал, рикӀкӀалъе абурал, нагью гьабурал мунагьал теялдалъун, мунагьаздаса рикӀкӀад чӀеялдалъун. Гьеле гьелдалъун букӀуна Аллагьасе мутӀигӀлъи. Гьединго кӀиабилеб нилъеда абулеб бугеб, нуж аварагасеги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесиеги мутӀигӀлъе абураб, гьелъул буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, суннат ккун, цинги гьесда нахърилълъин, цинги кинабниги диналда жаниб аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бачӀинчӀеб гьеб рикӀкӀада чӀун. Лъабабилебцинги абулеб бугеб, нуж нужерго церехъабазе мутӀигӀлъа абураб, гьеб буго нилъер амру кодоб бугеб, диналъул амру бугеб кодоб бугел динияб рахъалъги, дуниялалъул амру кодоб бугел дуниялалъул рахъалъги. Гьел чагӀазе мутӀигӀлъе. МутӀигӀлъи абураб жо гьеб буго, жакъа мисалалъе босун, кидагош мутӀигӀлъилей, кисаго, кирегош мутӀигӀлъилей абураб гьечӀо. МутӀигӀлъизе руго Аллагьас амру гьабулелде данде кколеб бугеб гӀаммехалъ гьезул амру. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесул амруялде данде кколеб бугеб гӀаммехалъ гьезул амру, гьебмехалъ мутӀигӀлъизе руго. Кинниги гьезул амру магӀсияталде бугони, мунагьалде, гьеб Аллагьасулги аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, амруялде хилифлъулеб бугони гьезул амру, гьебмехалъ гьезул амруялъе нилъ мутӀигӀлъуларо. Цинги гьез гьебги гьабулар, гьабизе кколаро. Щай гурелъул, жидерго принципал тӀурайзарун, гьез нилъ магӀсияталде, Аллагьасде щвараб мехалъ нилъ мунагьалде кколеб, нилъее хӀисаб, нилъее гӀазаб букӀунеб жоялде нилъ тӀамизе, гьезиеги гьукъараб буго, нахъ чӀвараб буго. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго: нуж цо къокъа нужедасан сапаралде рахъунеб мехалъ, къокъа абураб бакӀалда абулеб буго гӀалимзабаца, лъабго чи, къокъа абулел лъабго чиясдагиха. Гьездас цӀикӀкӀун вугонигиха, нужеца нужедасанго гьоркьо цо чи бетӀерлъун те, цевехъанлъун те, нуж киналго гьесие мутӀигӀлъизеги мутӀигӀлъа. Щайгурелъул, жакъа дов кинабго къокъа жив цӀикӀкӀун лъалев, жив тӀокӀ лъалев, жинди лъалареб нухалдасан ин ккола, гьеб нух гуро абун, цоцалъ дагӀбадилаги рукӀаго, гьезул гьеб къокъа сапар байбихьилелдал биххула. Гьелъ абураб жо буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца сапаралде рахъунеб мехалъ къокъа те. Къокъаялъул бетӀер те, цевехъан те, нуж хадур рилълъунев. Гьеб гьединго сапаралда бугеб мехалъ гьединан тезе кколеб мехалъ, рокъор чӀараб бакӀалда, росо ккураб бакӀалда, шагьар ккураб бакӀалда гьединан цевехъан тей, гьеб цӀикӀкӀун рекъарабги, цӀикӀкӀун тӀадабги букӀуна. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго, щив чи вугониги, жиндие мутӀигӀлъарав, жиндида нахъвилълъанхъарав, гьев чи Аллагьасе мутӀигӀлъарав, цинги Аллагьасул амруялда нахъвилълъарав вуго абун. Гьединго щив чи вугониги, жиндир, жидер цебехъарабазе мутӀигӀав, цинги гьесда нахъвилълъарав, гьев чиги Аллагьасда нахъвилълъарав вукӀинарищха, аварагасе мутӀигӀлъаравлъидал гьевги ваккулев. Гьединго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулеб буго, щив чи вугониги, цинги жинде гӀасилъулев, жинца абураб, малъараб гьабичӀев, гьев Аллагьасде гӀасилъулев, Аллагьас малъараб гьабуларев вуго абун. Гьединго щив чи вугониги нужер цевехъабазе магӀсилъи гьабулев, ай, гьесухъе гӀенеккуларев, гьесул амру тӀубаларев, гьев чи гьединго Аллагьасул амру тӀубаларев, цинги аварагасда гӀасилъулев чи вуго абун. Гьел цинги нилъеда рекъараб буго, нилъеда цере ругел гӀадамазда нахърилълъун, гьез манлъараб гьабун, кида нилъер цебе абухъе, гьез нилъеде Аллагьас гӀасилъулеб жо манлъула гьечӀеб гӀаммехалъ. Манлъиги кин букӀин гьезулги манлъи букӀина, цинги тамахго, хӀеренго, берцинан, кӀудиясе бицунеб мацӀ кӀудиясул букӀина, гьитӀинасе бицунеб мацӀ гьитӀинасул букӀина, жиндидаго ващатав гӀелбащадасе бицунеб гӀелбащадасул букӀина. Берцин бицун бичӀунесе берцин бицина, цинги цо дагьаб хъачӀабизе кколесе цо дагьаб хъачӀабила. Но кинниги, цониги чи жиндир жамагӀаталъул букӀа, жиндир росдал букӀа, росдал бегавулас щивниги чи цинги хӀакъир гьавиларо, инжит гьавиларо. Кинавниги чиясе подход букӀина досда рекъараб, досул гӀакълуялда рекъараб, досул диналда рекъараб, досул дуниял яшавалда рекъараб. Цинги гьединаб подход букӀина щияв чиясехун. Гьединан гьечӀонани, хӀалтӀи билълъанхъуларо. Жакъа мисалалъе босун, цого подход бугонани, цого отношение, цинги кӀудияв херав чиясдаги, гьитӀинав лъимадудаги, гӀолохъанасдаги гьезул амру билълъанхъуларо, цебе унаро. Гьел цинги щияв чиягун, арабазул аби буго, щияв чиясулгун досул гӀакълуялда рекъараб мацӀ бицуна абун. Досие гӀакълуялда рекъараб жо манлъула абун. Гьел цинги Аллагьас гьезие гьединан тавфикъ кьеги гьединан манлъизе, церехъабазе. Гьаб бицунеб жо гьечӀо цохӀо хасаб дибирасда хурхараб жо. Нилъер буго, росдал администрацияги буго, дибирги вуго. Дибир вуго нилъ ахираталде талихӀияллъун гьаризе нилъее цеве лъурав чи. Гьев гьечӀо, цинги мисалалъе босун, жив дибир вуго абун, цинги жинца абухъ нужги рукӀинго, гьев вуго нилъер ахират талихӀ бугеб букӀиналде нилъ рачунев чи, нилъеда гьеб манлъулев чи. Гьединго росдал бетӀерги вуго, гьевги вуго нилъер дуниялалъул иш, нилъер дуниялалъул рукӀарахъин гьеб битӀизабулев чи вуго гьевги, нилъер хъулухъчи вуго гьевги хӀакъикъаталда. ШаргӀалда, исламалъ манлъухъе гьеле гьезул хӀалтӀи. Гьез гьабизги ккела гьеб. Щай-щай гурелъул гьедин гьеб гьабунани, ахираталда тӀоцере гьелги рукӀин талихӀ бугел, хадув гьезул жамагӀатги букӀин талихӀ бугел гьезда нахърилълъарал. Гьез гьеб ихласалда гьабуни, Аллагьасе гӀоло ракӀбацӀцӀадго, Аллагьас гьезие тавфикъги кьола. Къуватги кьола, гьезда нахърилълъине нужее икъбалги кьола, ритӀухълъиги кьола. Щай-щай гурелъул, Къуръаналда гьадинаб магӀнаялъул аят буго: «Нужеца Аллагьасул нухалда гӀадамал ахӀе хӀикматалдалъун». ХӀикмат щиб жо? ХӀикмат буго гьев чиясул берцинаб гӀамал, тӀабигӀат. Гьесул хьвада-чӀвади, гьесул гӀибадат-гӀамал гьесдаса мисал босун бугеб. Хадуб кӀиябилеб абун буго Аллагьас, цинги Къуръаналда гьаб магӀнаялъул аят буго, гьелдаго хадуб бачӀун буге, хадуб нужеца берцинаб вагӀзаялдалъунги ахӀе гӀадамал. Берцинаб вагӀза хадуб гьабун буго, берцинаб хабар хадуб гьабун буго, цебе гьабун буго хӀикмат-гӀамал. Щай гьабун буго цебе хӀикмат-гӀамал? Къуръаналъулги, хӀадисазулги, гӀарабазулги гӀадат буго цебе ккизабулеб, лъикӀаб гӀадамаз къабул гьабулеб. Цинги Аллагьас Къуръаналдаги хӀикмат цебе ккизабун буго вагӀзаялдаса. ГӀамал цебе ккизабун буго вагӀзаялдаса. Щай? Щайгурелъул гӀамал бихьулеб, цинги рагӀунеб, цинги мисал босе кӀолеб букӀуна. Бицараб жо, чиясул, мисалалъе босун, бицунев чиясул мацӀалдаса бачӀунеб, рагӀунесул, гӀенеккарасул гӀинал чӀолин абула. Бицунесул рекӀелъа бачӀани, рагӀунесул рекӀел жанибги унин абула. Гьел цинги гӀамал кин бугониги бикъулеб буго, босулеб буго, гьел цебе ккизабураб гӀамалги. Гьел цинги Аллагьас тавфикъ кьеги гьел церехъабазе. Цинги гӀадамал тӀоцебе Аллагь разилъулеб, хадуб гӀадамал Аллагь разилъиялде рачунеб гӀамал гьабизе тавфикъ кьеги гьезие. ГӀадамазул дуниялги ахиратги битӀизабизе тавфикъ кьеги церехъабазе. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис буго: нуж киналниги чи гӀухьби ругила, церехъаби ругила, кинавниги чияс жиндир вехьлъиялъул жавабги кьезе бугила. Жакъа мисалалъе босун, росдал бетӀер нилъер дуниял ишазул цевехъан вуго, гьелъул жаваб кьезе буге. Цинги дибир, мисалалъе босун, имам, гьес нилъер диниял рахъалъул жаваб кьезе буге. Гьеб кин битӀун буге. Гьединго щияв чияс, бихьинчияс жиндирго рукъалъул жаваб кьез буге. Гьединго школалъул директор рукӀа дов, колхозалъул директор рукӀа, цогиги бокьараб предприятиялъул бетӀер рукӀа, гьес жиндирго гъоркьа хӀалтӀу бугеб рагӀияталъул жаваб кьез буге гьеса, жиндирго подчинённыязул. Гьеб битӀизабизе гьезда тӀадебги буге. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалам абун гьечӀо доба. Куллукум абун буго доса, нуж киналго гӀухьби ругин абун буго. Абун гьечӀо, имам вехь вуго, яги сельсовет вехь вуго, яги цогиги гӀалимчи вехь вуго, яги цогиги цӀаларав чи вехь вуго. Киналго руго абун буго. Гьелцинги кинавниги чияс жиндир да гъоркь бугев чиясул жавабги кьез буге. Гьебги кӀочон бегьуларни теда. Цинги гьаб кинабниги жо бициналъул гьезие мутӀигӀлъиялъулги гьелъулги шартӀ буго. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «Инналлагьа яъмурукум ан туаддул аманати ила агьлигьа», абун абулеб буго. ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагьас нужеда амру гьабул бугила, нужер кодоб бугеб аманат божилъун кьураб жо, гьеб гьелъул агьлуялъухъ щвезабе абун. Гьеб гьелъул агьлуялъухъ тӀе абун. Кин гьеб? Жакъа мисалалъе босун, аманат гьабун кодоб кьураб буго. Росдал бетӀерасухъе, росдал бетӀерлъи, гьес гьелъул хӀакъ, гьелъул аманат гьабун жинхъеги кьураб жо, жиндир аманат бугел гӀадамахъ кьез кколеб. Гьединго росдал имамги, гьесда аманат гьабун кьураб буге гьеб динманлъиги, исламанлъиги гӀадамахъе, гьес гьебги гьезухъ кьезе кколеб. Гьединго цогиги бокьарав чиясухъе аманат гьабун кьураб жо буге, досухъ кьураб жо, божилъиялда кьураб, щияв чиясухъ кьураб хӀакъ, гьагъав чияса жиндир бетӀергьабахъ тӀад буссинабизе, гьагъав чияс доб досухъ нах буссинабизе кьураб буге. Гьелцинги щияв чиясе тавфикъ кьеги Аллагьас жинда аманат гьабураб. Кинавниги чияс би аманат. Жакъа мисалалъе босун, росас аманат бугеб чӀужу, эбел-инсуд аманат бугеб лъимал, дозда щиязда росасда чӀужуялъе хӀакъ бугеб, доб аманат гьабураб, дос доб дозе кьезе кколеб. Гьединго эбел-инсул лъималазе аманат бугеб, дос дозе кьезе кколеб хӀакъ, дос доб дозе кьезе кколеб. Кинабниги чиясул, щияв чиясул бугеб. Лъималазул эбел-инсулги би аманат, дос эбел-инсул хӀакъ кьезе кколеб. Цониги диналъул вацазул, диналъул вацаз гьоркьоги би аманат гьабураб цӀунизе кколел хӀукъукъал, гьез гьезул аманаталги кьезе кколеб. Гьелцинги Аллагьас нилъ киназего, церехъабазеги тӀоцебе, хадув нилъее жамагӀатазеги, щияв чиясеги тавфикъ кьеги, щиясда жиндир тӀадакъараб аманат жиндир бакӀалда букӀине кколеб хӀалхъан лъезе. Гьанже халалъул батилинги ккола, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, Аллагьас нилъеда хӀакъаб хӀакъаблъунги бихьизабеги, батӀулаб батӀулаблъунги бихьизабеги, Аллагьас нилъее хӀакъалда нахъ рилълъине, хӀакъаб кквезе битӀараб камилаб гӀакълуги кьеги, къуватги кьеги, батӀулалдаса рикӀкӀадги чӀезареги, батӀулас цӀунунги тайги, Аллагьас киназего нужее сахлъиги кьеги, саламатлъиги кьеги, Аллагьас нуж балагьаздасаги цӀунун тайги, Аллагьас нилъер къватӀирхъун, хасго гьеб рагъда ругел, цинги гьеб нилъер гӀолохъаби сах-саламат тӀад руссине Аллагьас цинги теко гьел тӀадги руссинареги нилъер эбел-инсуде, лъималаде, вац-яцаладе, росабазе, Аллагьас цинги цӀунунги тайги кив щив вугониги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Аллагь разилъаги МухӀаммад Расулида. Гьанчаб насихӀаталда тӀоцере нахърилълъунеллъунги, насихӀаталдасан пайда босулеллъунги нилъ киналго Аллагьас гьареги. Гъоб гӀемер рехсана гъоба гьоркьоб, диналъул вацал, гъоб нилъ аманат гьабиялъул, нилъехъ аманат букӀиналъул. Киналго чиясухъ гьанчи гъоб аманатила абураб жо Аллагьасе бокьухъе рагӀалде бахъинабулеб агьлулъун нилъ гьареги. Гъоб аманат хъизаналъуб букӀа, гьалмагълъиялъуб букӀа, цӀуничӀелги, диналъул вацал. Гъолги ракьулъуна, цо къвалъ нилъги ракьулъула, гьелъ, диналъул вацал. Нилъеца хӀаракат бахъизе ккола, нилъее гьабураб насихӀаталдасан пайда босеха. БосичӀони, босаниги гӀумру уна, амма ахираталда нилъеда босарасда жинда рекъараб жо бихьизабула, босичӀесда жинда рекъараб бихьизабула. Аллагьас тавфикъ кьеги.